ཧའི། ཉེ་ཆར་ང་ལ་ངོ་ཤེས་པ་ཅིག་གིས་ར་ཡང་སྤུན་ཀྱག་ཅིག་ལ་ལས་ཀ་བྱེད་རོགས་བྱེད་ཨ་ནི་ལབ་སོང་ར། ཨ་ནི་ངས་ཀྱིས་ད་ལྟ་ལས་ཀ་བྱེད་ས་ལ་རོགས་པ་བྱེད་བྱས། ཨ་ནི་ལས་ཀ་ཅིག་རག་སོང་། ཨ་ནི་ལས་ཀ་ག་དུས་འགོ་བཙུགས་དུས་དང་པོ་འདི་ལ་ཡིན་འདུག་ག་ས་ཡང་པེ་པར་ཝོརྐ་དེ་ནས་མང་པོ་ཅིག་རྒྱག་དགོས་ཡ་དེ་འདྲའི་འབྲེལ་བ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། འདི་དུས་ཡང་ཅིག་ང་རང་སྙིང་རྗེ་ཡང་སེམས་པ་མ་བཟུང་བྱེད་བྱས་ཡང་ངས་ཀྱིས་ I wanted to make sure བེ་ནེ་ཕིཊ་ལེན་དགོས་ཡ་དེ་ཚོ་ཏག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 ་ལེན་ཐུབ་པ་བྱས་ཡ་དང་དེ་ཚོ་རོགས་པ་བྱེད་ཡས། འདི་སྐད་ཆ་བར་དུ་ལ་ཡང་ངས་ཁོ་རང་ལ་ཁྱེད་རང་སྔོན་མ་401k་འདྲ་བོ་དང་རི་ཊ་ཡར་མེན་ཊི་ཨེ་ཁའུན་ཊི་ག་རེ་ཡོད་ན་རྙིང་པ་དེ་འདྲ་ཡོད་ན་ཁྱེད་རང་ཡང་ཀོན་ཝརཊ་བྱས་དང་རོལ་ཨོ་ཝར་བྱས་ཨེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ཊན་སི་ཕར་བྱས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། ཨེ་འདྲ་སྐད་ཆ་དེ་འདྲ་བྱུང་སོང་། ཨ་ནི་ཁོ་རང་སྔོན་མ་ལས་ཀ་དེ་ཟ་ཁང་ལ་ལས་ཀ་བྱེད་བྱས་ལོ་7་འདྲ་བོ་བྱེད་བྱས་ར་ཡང་ཨ་ནི་སྙིང་རྗེ་ཁྱོན་ནས་ཁེ་ཀོ་ཤེས་ཀྱི་མི་འདུག་རི་ཊ་ཡར་མེན་ཊི་བེ་ནེ་ཕིཊ་དེ་འདྲ་ཡོད་ལ་གོ་མྱོང་རྒྱུ་མ་ཤེས་པ་ཁེ་ཀོ་ཅིག་ཧ་གོ་གི་མི་འདུག་ཨ་ནི་ངས་ཀྱིས་དེ་འདྲ་ཡར་མར་རོགས་པ་བྱེད་བྱས། ཨ་ནི་ངས་ཁོ་རང་གི་དེ་འདྲའི་ས་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་ཚང་མ་ལེན་བྱས་ཡར་མར་རྩིས་ཞིབ་བྱས་ལྟ་རོགས་བྱེད་འདུག་ག་ཟེར་ར་ཡང་སྙིང་རྗེ། ཁོ་རང་ལ་སྒོར་མོ་ག་ཚོད་འདུག་ལབ་ན། 21000་ར་ག་ཚོད་ད་20000་འདྲ་བོ་ཅིག་འདུག་ད་དེ་ཨིན་ཝེ་སི་མེན་ཊི་དེ་འདུག་ར་ཡ། ད་དེ་རིང་དེ་20000་གཅིག་པོ་མ་རེད། སང་ཉིན་གནངས་ཉིན་ཁོ་ཚོ་20000་དེ་ག་ཚོད་ད་རི་ཊ་ཡར་མེན་ཊི་མ་ཆགས་བར་དུ་ཨེཇ་བར་དུ་ལ་ཨིན་ཝེ་སི་ཊི་བྱེད་དེ་དགོས་ར། དེ་གའི་དེ་ཚོ་དཔེ་མི་སྲིད་ཀྱི་ང་ཚོ་མི་གི་ནོར་འཁྲུལ་ཆེན་པོ་ཤོར་གྱི་ཡོད་རེད། ངེད་ཀྱི་གཡས་གཡོན་ལ་ངའི་རོགས་པ་མང་པོ་ཅིག་ད་ལྟ་ང་རང་མཐོང་མྱོང་ར། ཡང་རི་ཊ་ཡར་མེན་ཊི་དེ་འདྲའི་ཨེ་ཁའུན་ཊི་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ཧ་གོ་གི་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཧ་གོ་ཡ་གཅིག་པོ་ར་ཁེ་ཀོ་ཅིག་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ག་བ་ཡོད་རེད། བོར་ཀར་ཕརམ་སུ་རེད། དེ་ཚོ་ཁེ་ཀོ་ཤེས་ཀྱི་མ་རེད། དེ་ཚོ་དངོས་གནས་བསམ་བློ་གཅིག་བཏང་ན་དངོས་གནས་གནས་སྟངས་ངེད་ཀྱི་སྐྱོ་བོ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ར། ཡང་སོ་སོ་གི་ཅིག་ཁ་ར་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་ཟིན་ཅིག་ཡོད་ཙང་པེ་ཤག་དེ་བླུག་གི་ཡོད་རེད་བ། བླུག་ཚར་ཡི་ཞོར་ལ་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ག་བ་ལ་འདུག་དེ་ཧ་གོ་ཡ་ལ་གལ་དེ་འདྲས་དངོས་གནས་ཡ་མེད་བཏང་ན་ངས་དངོས་གནས་ཡག་པོ་མ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་འདྲ་བོ་ཅིག་ལ་ངས་དེ་རིང་21000་ཟེར་འདྲ་བོ་ཅིག་པེ་ཤག་དེ་ད་ག་ཁོ་ཡོད་མེད་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། འདི་གས་འདི་ཚོ་དངོས་གནས་ཁོ་རང་གི་འདི་ཚོ་ཡག་པོ་མ་རེད། དོ་སྣང་བྱེད་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། སོ་སོ་གི་འདོད་པ་ཅིག་བྱུང་བྱས་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་ཟིན་བྱས་ནས་བླུག་གི་ཡོད་ར། འདི་ཡིན་འདུག་ག་ཟེར་ལ། འདི་གས་འདི་ཚོ་དོ་སྣང་བྱེད་དགོས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་ལ་ཡིན། རྣམ་པ་ཚོ་གི་ཡང་ཁོ་རང་ནང་བཞིན་པ་གི་སི་ཅུ་ཨེ་ཤན་འདི་འདྲ་ཡིན་ན། ཡ་ད་ཧོལ་ཕུཌ་འདྲ་བོ་དང་ཧོ་ཊེལ་འདྲ་བོ་དེ་ནས་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་བྱས་འདི་གས་ལ་ཏན་ཏན་བེ་ནེ་ཕིཊ་དེ་ཡོད་ཐག་ཆོད་ཡོད་རེད་ར། ཡང་འདི་གས་ཡོད་མཁན་འདི་ཚོ་ཡོད་རེད། སྔོན་མ་བྱེད་མྱོང་མགྱོགས་བྱས་གཡུག་ཚ་མགྱོགས་བྱས་དེ་འདྲ་ཡིན་ན་ཡོད་མེད་ཤེས་ཀྱི་མེད་ན་ར། ཡང་འདི་ཝེབ་སའིཊ་ཅིག་ལ་འགྲོ་ས་ཅིག་ཡོད་རེད། འདི་ངས་ད་ལྟ་བ་ལ་སྦྱར་ཆོག་ར། ཡང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གིས་ད་པེ་ཤག་ག་ཚོད་ཡོད་མེད་ཧ་གོ་གི་ཡོད་མ་རེད། ཁྱེད་རང་སྔོན་མ་ལས་ཀ་བྱེད་ས་ག་བ་ཡིན། འདི་མིང་འདི་གཅིག་པོ་ཤེས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། འདི་ཝེབ་སའིཊ་འདི་བ་ལ་ཁྱེད་རང་གི་པེ་ཤག་འདི་ཁྱེད་རང་གི་ཀམ་པ་ནི་འདི་གི་མིང་དང་བོར་ཀར་ཕརམ་སུ་མཉམ་པོ་ལ་ཁྱེད་རང་གི་རི་ཊ་ཡར་མེན་ཊི་འདི་ཚོ་ཨེ་ཁའུན་ཊི་འདི་ཚོ་འདུག་གས། འདི་གས་རྙིང་པ་ལས་ཀ་རྙིང་པ་སྔོན་མ་སྔོན་མ་ལས་ཀ་བྱེད་མྱོང་རྒྱུ་འདི་ཚོ་ཡིན་ན་འདི་གས་ཡིན་ན་ཁོང་ཚོ་གི་ག་འདྲས་བྱས་ན་འདི་ཝེབ་སའིཊ་འདི་གི་ཚད་ནི་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་ལ་ཡིན། འདི་ཧ་གོ་ན་རྗེས་ལ་ཁྱེད་རང་པེ་ཤག་འདི་འདྲ་འདུག་བསམ་ན་ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་གི་བོར་ཀར་ཕརམ་སོ་སོ་གི་དོ་སྣང་བྱེད་ཅིག་ཕེ་ཌེ་ལི་ཊི་ཡོད་རེད། ཆཱརལ་ཤུ་ཝབ་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཝན་གྷར་ཡོད་རེད། འདི་གས་འདི་ཚོ་ this well known འདྲ་བོ་རེད་བ། ཡང་འོ་འདི་གས་འདི་ཚོ་ངས་དོ་སྣང་བྱས་ན་ཡག་པོ་ཡོད་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ཨ་ནི་ཁོ་རང་འདྲ་བོ་བྱས་ན་ངས་གི་འདི་འདྲ་བྱས་ན་ད་ཁོ་ལ་21000་འདི་ཡོད་བ། ཁོ་རང་ཧ་ཡི་གོ་གི་མི་འདུག་སྙིང་རྗེ། སི་ཊ་ཌི་གི་ག་རེ་ཤོ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ལབ་ན་ལས་ཀ་བྱེད་འོ་བརྒྱབ་ནས་ལས་ཀ་རྙིང་པ་འདི་འདྲ་ཁ་ཤས་ལས་ཀ་བྱེད་འོ་རྒྱག་ངེས་འདི་འདྲ་ཡིན་ན་འདྲ། ཡང་ཁ་ཤས་མགོ་མ་ཚོས་ཅིག་ཧ་མ་གོ་ཅིག་མ་ཤེས་ནས་འདི་འདྲ་ཅིག་ཡིན་ན་འདྲ། 401k་ཨེ་ཁའུན་ཊི་བདག་མེད་ལ་གཡུག་སྐྱོ་ར། མི་ལི་ཡན་24་401k་ཨེ་ཁའུན་ཊི་བདག་མེད་ཡོད་སྐྱོ། འདི་ལ་དུ་པེ་ཤག་ལ་རྩིས་རྒྱབ་པ་འདྲ་བྱས་ན་ཁོ་ཚོ་གི་ཊི་རི་ལི་ཡན་མི་ལི་ཡན་མ་རེད་ད་བི་ལི་ཡན་མ་རེད་ད་ཊི་རི་ལི་ཡན་ག་ཚོད་ཅིག་ད་ཚར་གི་དེ་འདྲ་གི་པེ་ཤག་དེ་བདག་མེད་ལ་ཡོད་རེད་ཟེར་ར། འདི་གའི་དེ་ཚོ་ཧང་སང་ངེ་ར། དེ་ཚོ་ང་ཚོ་ཤེས་ཀྱི་ཡོད་མ་ར། གཅིག་བྱས་ན་ you never know, right? ཁྱེད་རང་ལ་གཅིག་བྱས་ན་ཁོ་ད་ནངས་ངའི་རོགས་པ་བྱེད་ས་མི་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ཡང་ who knows གཅིག་བྱས་ན་སར་པ་རའི་ཛི་པེ་ཤག་དེ་འདྲ་ཡོད་སྲིད་ཀྱི་ར། དེ་གའི་ཡིན་ན་ཡང་དེ་འདྲ་ལྷོད་ལྷོད་བཏང་བྱས་ན་ཡང་སོ་སོ་ཕངས་པོ་རེད་བ། ཨ་ནི་དེ་ཝེབ་སའིཊ་དེ་ལ་འགྲོ་ཡ་ལ་ཡང་པེ་ཤག་ཨེ་འདྲ་སྤྲད་ཨེ་འདྲ་གལ་ཆེ་དགོས་ཀྱི་མི་འདུག་ཡང་ཨེ་འདྲ་ཅིག་ང་རང་ཚོ་མི་ལ་ཡང་ངེད་ཀྱིས་ཤེར་ཅིག་བྱེད་ན་བསམ་སོང་། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ང་ཚོ་མི་དེ་འདྲ་ཡོད་སྲིད་ཀྱི་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ང་རང་བསམ་པ་ཡང་དེ་འདྲ་ཅིག་ངས་ཤེར་བྱེད་ན་བསམ་སོང་། འདི་ཡང་ཁྱེད་ཚོ་ཡང་སོ་སོ་གི་ངོ་ཤེས་པ་དེ་འདྲ་ཡང་སྔོན་མ་ལས་ཀ་རྙིང་པ་དེ་འདྲ་ཀམ་པ་ནི་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་དེ་འདྲ་བྱེད་མྱོང་དེ་འདྲ་ཡོད་ན་འདི་ཚོའི་སྐོར་ལ་ཧ་གོ་གི་མེད་ན་ཤེར་བྱེད་རོགས་གྱིས་ལབ་ཡིན། Thank you.